በስመ አብ ወወልድ ወመንፈስ ቅዱስ አሐዱ አምላክ አሜን። መልክአ ኪዳነ ምሕረት። እግዚአብሔር አብ ወሀቤ ብርሃን ዘይሤለስ በአካሉ እንዘ ተዋሕዶ ያጸንዕ በመለኮቱ ወኃይሉ ዓይነ ልቡናየ ያብርህ በማኅቶተ ጥበብ ሥነ ጸዳሉ ከመ ይርአይ ገጸ ነገር ለኪዳንኪ ዘይደሉ ማርያም እግዝእተ ኵሉ ዘታሕቱ ወላዕሉ። ሰላም ለዝክረ ስምኪ ዘአስተማሰልዎ በኮከብ ሶበ ብርሃኖ ተከድኑ ጽልሙታነ ራእይ ሕዝብ ኪዳነ አምላክ ማርያም ወተስፋ መድኃኒት ዘዓርብ ተናዘዘ ብኪ አኮኑ ሕሊና ቀዳማይ አብ አመ እምገነቱ ተሰደ በኀዘን ዕፁብ። ሰላም ለሥዕርተ ርእስኪ ዘተፈትለ ሜላት ዘውጋ ወምልእት ይእቲ እምጠለ ሰማይ እንበለ ንትጋ ለዘተካየደኪ ማርያም ኪዳነ ምሕረት ቅድመ እንግልጋ ሰአልዮ ሕይወተ ነፍስ ይጸግወኒ በጸጋ አምሳለ ኤልያስ አኮ ያሕይወኒ በሥጋ። ሰላም ለርእስኪ ዘሀሎ ይሄሉ ዲበ ጠባይዓት ኵሉ ተካየድኒ ማርያም በኪዳንኪ ዘይደሉ ምስለ ሞትሰ ተካየድነ ወተመሐልነ ዘይብሉ ከንቶ ነበቡ ወነፍሶሙ ሀጕሉ። ሰላም ለገጽኪ ገጸ ቅድስና ስቡሕ ሰላም ለገጽኪ ገጸ ቅድስና ስቡሕ ዘይኤድም ሥኑ እምጸዳለ ፀሐይ ወወርኅ ትእምርተ ኪዳን ማርያም ወቀስተ ደመና ብሩህ እምኀበ አምላክ መሐሪ እምአመ ነሥአኪ ኖኅ አማስኖታ ለምድር ኢደገመ አይኅ። ሰላም ለቀራንብትኪ አንጻረ አዕይንት ለዑቃቤ እለ ሥዩማት እማንቱ ህየንተ ምስዋር ወግልባቤ ማርያም በልዮ ለዘወለድክዮ በኢሩካቤ አይቴ ቃልከ እግዚኦ እምሕር ለኪ ዘይቤ ለእመ ኃጥኣን ጸውዑ ስመኪ ነባቤ። ሰላም ለአዕይንትኪ አምሳለ ክልኤቲ ቀናዲል እንተ ሰቀሎን ኬንያ በማኅፈደ ሥጋ ልዑል ማርያም አንቲ ነቅዐ ተራኅርኆ ወሣህል አድኅንኒ በኪዳንኪ ወባልሕኒ እምሀጕል እስመ ዘእንበሌኪ አልቦ አድኅኖ ዘይክል። ሰላም ለአእዛንኪ እለ ተበስራ ኪዳነ አፈ ፈጣሪ ወልድኪ ዘባሕርየኪ ተከድነ አምሕለኪ ማርያም ከመ ኢታርእይኒ ደይነ እንበለ ምግባር ባሕቱ እመ ኢይጸድቅ አነ ቦኑ ለከንቱ ኪዳንኪ ኮነ። ሰላም ለመላትሕኪ ጽጌያተ ሮማን እለ ይመስላ ባሕቱ መጽለዋ ለእሳተ አንብዕ በነበልባላ በኪዳንኪ ማርያም አዕርግኒ ዐጸደ ተድላ ወይ ለነ አሌ ለነ አመ ውስተ ደይን ይብላ ነፍሳተ ክልኤቲ አኃት ሀሊባ ወሃላ። ሰላም ለአእናፍኪ መሳክወ ሕይወት መንታዌ ዘአስተዋደዶን አምላክ በአጽባዕተ ጥበብ ወልባዌ ማርያም ሕጽርኒ በኃይለ ኪዳንኪ እምንሳዌ ወቀጥቅጢ ርእሶ በአብትረ ሕማም ወደዌ ለእመ አፉሁ አብቀወ የኀጠኒ አርዌ። ሰላም ለከናፍርኪ በእንተ ኃጥኣን እለ ሰአላ እምኀበ አምላክ መሐሪ ኪዳነ ምሕረት ወመሐላ እስከ ጎልጎታ ማርያም አመ ገይሶትኪ እምገሊላ ለጽድቀ ዛቲ ኪዳንኪ ለለ ይከውን በዓላ ዲበ ርእሰ ኃጥእት አመትኪ አንብሪ አክሊላ። ሰላም ለአፉኪ አፈ በረከት ትሩፍ ወአንቀጸ ቅዱስ መጽሐፍ ተማኅፀንኩ ማርያም በኪዳንኪ ውኩፍ ኢይትኀፈር ቅድመ ወልድኪ ወመላእክቲሁ አእላፍ አመ ሥርወ ልሳን ይትመተር ወይትለጐም አፍ። ሰላም ለአስናንኪ ከመ መራዕይ እለ ተቀርጻ ወእለ ወፅአ እምሕፃብ እንዘ ይትባየጻ ማርያም ንሥእኒ ዐሥራተ ኪዳን ህየንተ ሞጻ ወለዕድውየ ግብፃዊ ዘፍትወተ ልቡ ዐመፃ መዝራዕተ ጸሎትኪ ሙሴ ይድፍኖ በኆፃ። ሰላም ለልሳንኪ ዘአፈድፈደ ቅዳሴ እምካህናተ ሰማይ ሱራፌል እለ ይቀውሙ ቅድመ ሥላሴ አዘክሪ ሊተ ማርያም ተዝካረ ኪዳንኪ አመ ድምሳሴ በእንተ እስራኤል በገዳም ከመ አዘከረ አውሴ ኪዳነ ሠለስቱ አበው ወጽድቆ ለሙሴ። ሰላም ለቃልኪ ተሰጣዌ ቃል እምቃሉ ለመልአከ ብስራት ገብርኤል ዘጸዳለ ብርሃን ሰርጐ መንዲሉ ሠርጐ መንዲሉ። ማርያም ቅድስት ለእግዚአብሔር መካነ ኃይሉ እንቋዕ ወሀበኪ ኪዳነ ምሕረት ወሣህሉ በዘቦቱ ጸዲቀ ኃጥአን ይክሉ። ሰላም ለእስትንፋስኪ ነፋሰ ጥዒና ፈዋሲ ነፍሳተ ኃጥአን ሰብእ እለ ቈስሉ በሕምዘ ከይሲ። በኪዳንኪ ማርያም ኃጣውእየ ደምስሲ እንበለ ኪዳንኪሰ ወመስቀለ ክርስቶስ ወራሲ አልቦ እምሲኦል ዘይድኅን ብእሲ። ሰላም ለጕርዔኪ ሠናይ ወአዳም እንተ ይትፈለጥ ቦቱ ጸዋትወ ምረር ወጣዕም። ምንተ እግበር ለኪ ማርያም እስመ ኃይልየ ድኩም ዐጸበኒ ግብር እምኵለሄ ወጸበበኒ ዓለም ባሕቱ በኪዳንኪ ናዝዝኒ እም። ሰላም ለክሳድኪ ዘማኅፈደ ዳዊት ተርእዮታ ዲበ ተልፍዮስ ጠቢባን ዘአስተናደፉ መሠረታ። ማርያም በሊ ውስተ እዝነ ነፍስየ ለናዝዞታ ለምንት ብዙኀ ትሰርሒ ነፍሰ ገብርየ ማርታ ነፍሰ አመትየ ማርታ እስመ ኅዳጥ የአክል እምብዙኅ ሐተታ። ሰላም ለመታክፍትኪ ግዕዛነ በረከት እለ ተወክፋ እምቅኔ መርገም ወዘለፋ። ማርያም ጹርኒ ለጽድቀ ኪዳንኪ ዲበ መትከፍታ ወንሥእኒ ዐሥራተ እድ እመርዔተ ወልድኪ አልፋ እስመ ሃይማኖትየ አንቲ ወዘብየ ተስፋ። ሰላም ለዘባንኪ በወርኀ ተሰዶ ቀዲሙ ምዕራፈ አምላክ ዘኮነ በፍኖተ ቍስቋም ዲበ ድካሙ። ማርያም ስመኪ ለዘጾረ መልዕልተ ስሙ በዕለተ ኵነኔ ደኃሪት እመ ኢያስለጠ ደሙ ዐሥራተ ምሕረት ንሥእዮ መሐሪት እሙ። ሰላም ለእንግድዓኪ ወለሕፅንኪ ካልእታ ወለአእዳውኪ መንታ። አምሕለኪ ማርያም በነጸፍጻፈ ደም ዘጎልጎታ ለነፍስየ ምስለ ነፍስኪ አስተዳልዊ መክፈልታ አመ መሬታዊት ሥጋየ ትትከደን መሬታ። ሰላም ለመዛርዕኪ ወለኵርናዕኪ ምጽንጋዕ እለ ሐቀፋሁ ለክርስቶስ ባሕርየ መለኮት ኅቡእ። ማርያም ኅሪት እምነ መላእክት ወሰብእ ተዝካረኪ ለእመ ገብረ በተአምኆ ጽኑዕ በመንግሥተ ሰማይ ምስሌኪ ይነግሥ ኃጥእ። ሰላም ለእመታትኪ በመቅደሰ አምላክ ቀዋሚ እለ አሠነያ ወርቀ ምስለ ፈትለ ሜላት ግብረ አናሚ። ማርያም ላዕሌየ ኪዳነ ምሕረት ፈጽሚ ወቅትሊ ፀረ ነፍስየ እስመ ውእቱ ረጋሚ ከመ በጥበቡ ሰሎሞን ቀተሎ ለሳሚ። ሰላም ለእራኅኪ ተመጣዌ ኅብስት ወማይ ሶበ ያመጽኡ ለኪ መላእክተ ሰማይ እንዘ ሀሎኪ ማርያም በመቅደሰ ኦሪት ዐባይ። ይትወከፍ ሊተ ኪዳንኪ ከመ መሥዋዕተ ሰርክ ኅሩይ ለእመ ሕፍነ ማይ አስተይኩ ለጽሙእ ነዳይ። ሰላም ለአጻብዕኪ ወለአጽፋርኪ ጸዓድው ወለአጥባትኪ ክልኤ አንቅዕተ ሐሊብ ቅድው። ማርያም ጽጌ ዘዘመንኪ መጸው ተማኅፀንኩ በአጥባትኪ ወበሥንኪ ፍትው በኃይለ ኪዳንኪ እድኅን እምእሳት ድልው። ሰላም ለገበዋትኪ መንገለ ለፌ ወለፌ እለ ተረሰያ ደርገ ሐመልማለ ወርቅ ወኢኃላፌ። ማርያም ምጥቅኒ በገቦ ኪዳንኪ ምስለ ሑቃፌ አመ ወረዱ ኃጥአን ብሔረ ጽልመት ጸናፌ እስመ በሕይወቶሙ ጸልኡ ዘጻድቃን ሱታፌ። ሰላም ለከርሥኪ ዘከርሠ መላእክት ዘውጉ ወኅብስተ ሰማይ ወትረ ይሴሰይ ዐቅመ ምዕራጉ። ማርያም ጽዮን ለእግዚአብሔር ታቦተ ሕጉ ያንጽሐኒ እምፍቅረ ወርቅ ለማየ ኪዳንኪ ዐይጉ እስመ ፍቅረ ንዋይ ተብህለ ለሰይጣን ኤረጉ። ሰላም ለልብኪ ጽንዐ ኵልያት ወሕሊና ለአማዑትኪ ሰላም ወለንዋየ ውስጥኪ በዕሪና። ውስተ ምድረ ርስት አብእኒ ማርያም ቀስተ ደመና በብርሃነ እሳት ኪዳንኪ እንዘ ትመርሕኒ ፍና ወትሴስይኒ እምፍቅርኪ መና። ሰላም ለሕንብርትኪ ምሳሌ ፍሑቅ ማዕከክ ወለማኅፀንኪ ንጹሕ ምስለ ሐቌኪ ቡሩክ። ማርያም ቅድስት ወላዲተ ክርስቶስ አምላክ ተዐየኒ ዐውደ ነፍስየ እስከ ሣልሳዊ ፋሌክ አመ ተቃወማ በአየር ቀናኢ መልአክ። ሰላም ለድንግልናኪ መክብበ ሕዋሳት ኀምስ ወለአቍያጽኪ ክልኤ አዕማደ ነባቢት መቅደስ። ማርያም ታቦት ወጽላተ ኪዳን ሐዲስ ቅብእኒ ርጢነ ጾም እስከ ሰኮና እግር ወርእስ እስመ ጾም ትፌውስ ሕማማ ለነፍስ። ሰላም ለአብራክኪ ጊዜ አስተብርኮ ወተንብሎ ምስለ አእጋርኪ ደርገ እለ ይሰግዳ በኢያብጥሎ። ማርያም ለአብ እንተ ተሳተፍኪ ቃሎ ሰአልዮ ሕይወተ ነፍስ ይጸግወኒ ሣህሎ አመ ውስተ እሳት ይወዲ ኃጥአነ ኵሎ። ሰላም ለሰኮናኪ ወለመከየድኪ እለ ሖራ እስከ ደብረ ቍስቋም ለደቂቅ አመ ቀተልዎሙ ሐራ። ለመልአከ ሰማይ በሊዮ ማርያም ወለተ ቅስራ። አማንኑ ትኴንና በእንተ ሠላስ ነገራ። ለዘታፈቅረከ ነፍስ በኵሉ ምግባራ። ሰላም ለአጻብዕኪ አቅርንተ አእጋር ክልኤቲ። ወለአጽፋሪሆን ለለአሐቲ። በኪዳንኪ ማርያም ኃጢአትየ ክብቲ። ሰብእሰ እንዘ ከማየ መዋቲ በጽዋዐ ልሳን ደመ ቢጹ ቀዲሖ ይሰቲ። ሰላም ለቆምኪ አየረ ትሩፋት ዘሐፀኖ። ወዐውሎ ኃጢአት ዘኢያጽነኖ። ማርያም ክድንኒ በክነፈ ኪዳንኪ እምተኰንኖ። ሶበሰ ኪዳንኪ ምክንያተ ድኂን ኢኮኖ ነፍሰ በላዔ ሰብእ በምንት እምክህለ አድኅኖ። ሰላም ለመልክእኪ መልክአ ሐና ወኤልሳቤጥ። ዘብዑድ ሥኑ ወልምላሜሁ ፍሉጥ። ማርያም ቅድስት ድንግልተ አፍአ ወውስጥ። ቤዛ ይኩነኒ ኪዳንኪ በገጸ ፈጣሪ ስሉጥ። አመ ወርኀ ነጊድ የኀልቅ ወይፀራዕ ሤጥ። ሰላም ለፀአተ ነፍስኪ በነጽሮ ብርሃን ዘየሐቱ። መልአከ አፍርሆ ጸሊም እንበለ ያደንግፅኪ በጽላሎቱ። አምሕለኪ ማርያም ለእግዚአብሔር በመለኮቱ። ከመ ታድኅንኒ በኪዳንኪ እመደንግፃን ሠለስቱ። አመ ይፈልጠኒ ሞት እምሥጋየ ዝንቱ። ሰላም ለበድነ ሥጋኪ ዘኢጐንደየ በምስካብ። እስመ አንሥኦ ፍጡነ መንፈሰ ሕይወቱ ለአብ። ኢይትነከር ለኪ ማርያም አድኅኖተ ጻድቃን ሕዝብ። እመሰ አድኃንኪ ኃጥአነ በኪዳንኪ ጥበብ። ዝኬ መንክር ወጥቀ ዕፁብ። ሰላም ለግንዘተ ሥጋኪ በመዋጥሐ ክታን ወከርቤ። ላዕለ እዴሁ ለጴጥሮስ ብእሴ ይባቤ። ተሣሃልኒ ማርያም ወኢትበልኒ አመ ምንዳቤ። ለምንት ተአኵት ኪዳንየ ወረድኤትየ ዐቃቤ። ቅብአ ኃጥአን አኮኑ ኢይትቀባእ እቤ። ሰላም ለመቃብርኪ እንተ ይትጋብኡ ባቲ። አሕዛበ ምድር ኵሎሙ እስመ ምክሖሙ ይእቲ። ማርያም ብጽሒ በሰዓተ ሞትየ ለመዋቲ። እምነፍሰ ክርስቲያን አኮኑ ሶበ ትመውት አሐቲ ለናዝዞታ ፍጡነ ትበጽሒ አንቲ። ሰላም ለትንሣኤ ሥጋኪ ለትንሣኤ ክርስቶስ አምሳሊሁ። አንቀጸ መቃብር ዝጉሐ እንዘ ኢያርኁ። ማርያም አንቲ ለአዳም ጥንተ ተስፋሁ። ኪዳንኪ ሶበ አኮ ወጸሎትኪ ምስሌሁ ውስተ ዕመቀ ሀጉል እምኮነ በነፍሱ ወሥጋሁ። ሰላም ለፍልሰተ ሥጋኪ ኀበ ሕንጻ ሕይወት ዘተሐደሰ። እምቅድመ ዝኒ ኀቤሁ ሥጋ ወልድኪ ፈለሰ። ቤዛዊተ ዓለም ማርያም አስተበቍዐኪ አንሰ። ትቤዝዊ በኪዳንኪ ዘዚአየ ነፍሰ። እስመ በሥራይኪ ቍስልየ ቀባእኪዮ ፈውሰ። ነአኵቶ ለእግዚአብሔር ለዘጸውዐነ በጽዋዔ። ተዝካረ ኪዳንኪ ንግበር ማእከለ ምንዱባን ጉባኤ። ተመጠዊዮ ባሕቱ ማርያም አመ ትንሣኤ። ወአንብሪ በርእሰ ነፍሱ አክሊላተ መንግሥት ሱባኤ ለነባቤ ዝንቱ ድርሳን 42። ስብሐት ለኪ ማርያም በስብሐተ አብ ወላዲ። ስብሐት ለኪ ማርያም በስብሐተ ወልድ ተወላዲ። ስብሐት ለኪ ማርያም በስብሐተ መንፈስ ቅዱስ ኢተወላዲ። ተማኅፀንኩ በኪዳንኪ ለዓለመ ዓለም ወዓዲ ከመ ትዕቀብኒ ወትረ እምሰይጣን ረዋዲ። ሰላም ለኪ ኪዳነ ምሕረት ተስፋየ ዘታጸድቂ ኃጥአ። ወተኀሥሢ አሐደ በግዐ ዘተገድፈ እምነ 90። ሰላም ለኪ ኪዳነ ምሕረት ሐውልት ዘተከለኪ እግዚእ። ትእምርተ አድኅኖ ትኩኒ ለኵሉ ኃጥእ ፍቅረ ዘያጸንዕ። ሰላም ለኪ ኪዳነ ምሕረት ወርቅ መክብበ ኵሉ ንዋይ። አንቲ ውእቱ መዝገበ ነዳይ ወብዕል። ሰላም ለኪ ኪዳነ ምሕረት ሐውልት ዘተከለኪ እግዚእ። ትእምርተ አድኅኖ ትኩኒ ለኵሉ ኃጥእ ፍቅረ ዘያጸንዕ። ሰላም ለኪ ኪዳነ ምሕረት ወርቅ መክብበ ኵሉ ንዋይ። አንቲ ውእቱ መዝገበ ነዳይ ወብዕል ዘበሰማይ። ሰላም ለኪ ኪዳነ ምሕረት በማይ ዘታጸንዒ መድሎተ። ተአምኖትየ ብኪ ረስዪ ሊተ ገድለ ወትሩፋተ። ሰላም ለኪ ሶበ ስእንኩ ጸዲቀ በምግባረ ሠናይ ወገድል። አስመኩ ብኪ ኪዳነ ድንግል መድኃኒተ ነፍስየ እምነ ሀጉል። ሰላም ለኪ ኪዳነ ምሕረት እመ ኵሉ አረቦነ መንግሥት ዘላዕሉ ወዘያፈቅረኪ በተስፋ ይሄሉ። ሰላም ለኪ በከመ ኪዳንኪ ቤተ ለዘሐነጸ ገብርኪ ወለዘጸለየ በስምኪ። ማርያም ፈትቲ እምበረከትኪ ወሰአሊ ኀበ ፍቁር ወልድኪ። ኦ እግዝእትየ ማርያም ዕቀብኒ ወአድኅንኒ በኪዳንኪ። ኦ እግዝእትየ ማርያም ዕቀብኒ ወአድኅንኒ በኪዳንኪ እምእደ ሰብእ እኩያን ወእምኃይለ አጋንንት ጸዋጋን።